Nunatsinni nutaamik mittarfiliornissamut allallu marluk tallinissaannut avataaniit suliartortut kommuninut akileraartarunnaarlutik Nunatta Karsianut akileraartalernissaat pillugu kommunit Naalakkersuisunut tusarniarfigineqarsimannginnerat KANUKOKA-mit uggorineqarpoq. Ajoraluartumik taamaaliortoqanngimmat ajuusaarnarpoq aamma uggorivara. Qulequtarisat tassaniatigut apummik biilinut milloortar. Tassa ataasinngornermi Qanorooq, qulequtarisat tassaniatigut apummik biilinut milloortoqartarnerata Kujataani ajornartorsiutaanera pillugu aamma nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmut, tassa aalisarneq pillugu inatsisissap saniatigut aalisarnermi pisarineqartut isumalluutinik atuinermut akitsuutaanik akilersuilernissamut inatsisiliortoqarniarpoq. Inatsisissatut siunnersuut tallimanngorpat akuerineqassaguni tassani aningaasat katillugit 53,2 millioner koruunit aalisartunit aaneqassapput. Aalisariutit avataasiortut qalerallit pisaasa avammut tunisaannit ukiumut 33 millioner koruunit qaavatigut akitsuutitut aaniarneqarlutik. Raajarniat tulaassaannut 15 millioner koruuninik amerlanerit akitsuussiisoqarniarpoq. Taamatullu raajat tulaassat maannamut akitsuuteqarsimanngikkaluartut 17 millioner koruuninik akitsuusersuisoqarniarluni. Aalisarnermi pisarineqartut isumalluutinik atuinermut akitsuutinik akilersuilernissamut inatsisiliortoqarniarnera aalisarnermut qanimut sullissisunit isumaqatigineqanngilaq. Taakkumi isumaqarput aalisartut akitsuutinut akilersuutaat naammattoq. Namminersorlutik Oqartussat Nunatta Karsianut isertitsissutaanerusussatut siunniussaat uani atuarneqarsinnaapput. Isertitsissutaanerusussatullu 53,2 million koruunit naatsorsuutigineqarput. Ajuusaarnartuuvoq maannakkut. Akileraarutaasartoq 5 procentiusoq, taanna ilaasortarpassuit annertugalugu mikinerulersinniarnikuuaat, aamma taamatut kissaateqartarnikuuvugut, ataatsimiititaliani aningaasaqarnermut aamma samminikuuarput qaqinnikuullutigulu. Taava periuseq massakkut nutaanngortinniarneqalerpoq, periusissiartut suliarineqartoq. Imatut kinguneqarpoq, annertunerujussuarmik akileraartoqartussanngorluni. Ajoraluartumik. Naalakkersuisut avataasiorluni aalisarnermi pisassiissutit 10 procentiisa tamanut neqeroorutigineqarnissaanik ukioq manna aalajangerput. Tassa uuma saniatigut aamma akitsuusersuiniarneq ernumanartutut isigineqarpoq. Både vi og vores besætningsmedlemmer kommer jo til at... Uagut inuttallu akileraarnerusalissaagut, oqarsinnaavunga piffissap ilaani akileraarutit akitsuusersuinerillu ima qaffasitsigilersinnaammata allaat pissutsit imminut ataqatigiikkunnaassallutik. Tassaapput tamakku ernumassutigisagut, tassani pisassiissutit apparpata akitsuutillu qaffakkaluttuinnarnerini tamanna anguneqarsinnaammat. Tassalu aalisarnerup pissarsissutaannginnerulersinneratigut tamatumalu qaavatigut akitsuutitigut aalisartunit aningaasanik pissarsiniarnikkut aalisarnerup 1980-ikkunnisulli ajalusoornissaa Sulisitsisuniit anilaangassutigineqarpoq. Det er jo, at tingene ikke hænger sammen, og på et eller andet tidspunkt, så ender vi i situationen, som vi var. Pissutsit ima ataqatigiikkunnaartigisinnaassapput allaat aalisarnerup iluani avataasiortut 1980-ikkunnitulli ajalusoorluinnarsinnaallutik. Taamani ajalusoorluinnartoqarmat angallataatillit akiliisinnaajunnaarnerannik kingunipiloqarpoq. Maannalu pisut taamaaleqqeratarsinnaapput, tassami akitsuutit qaffakkaluttuinnarput pisassiissutillu ikiliartorlutik. KNAPK Sulisitsisutulli una inatsisissatut siunnersuutigineqartoq sisamanngorpat pingajussaaneerlugu aalajangiiffigineqartussaq uggorineqarpoq. Uani inuiaqatigiittut aaqqissuussaanitsinni aporaassutaasinnaasut periutsit eqqussuunneqarnerat taanna uggornartorujussuuvoq. Inatsisissatut siunnersuut akuerineqassaguni januaarip aallaqqaataat 2018 aallarnerfigalugu atuutilissaaq. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede uani akisussaasuusoq Sulisitsisunik KNAPK-millu isornartorsiutaasut pillugit oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarpulli. Imigassaq pillugu inatsisissatut siunnersuut oqallisaaqisorlu iluarsaanneqareerluni Inatsisartuni sapaatip akunnerani massumani aappassaaneerneqarlunilu pingajussaaneerneqassaaq. Inatsimmi allannguutissaq siullermeerneqareersorlu tamanna Inatsisartut ilaqutariinnermut peqqissutsimullu ataatsimiititaliaanit piumasarineqartut malillugit aappassaaneerneqannginnerani ataatsimiititaliamit iluarsartuunneqarpoq. Iluarsineqartut ilagaat pisiniarfinni ilinniartut 18-inik ukioqalersimanngitsut imigassamik tuniniaasinnaatitaannginneri allanngorlugu tuniniaasinnaatitaalernissaat. Taamaattorli 18-ileereersimasumik ilaqarlutik tuniniaasinnaatitaalissallutik. Juullip aappaani imigassamik sassaalliuteqartarnerup inerteqqutaalernissaanut tunngasoq peerneqassasoq ataatsimiititaliamit aamma piumasarineqarpoq. Tamannalu Naalakkersuisut akueraat. Ukiutoqqami imigassamik sassaalliuteqartarnissamut ammasarfiit maanna atuuttut atuutiinnarnissaat ataatsimiititaliap aamma kissaatigaat. Taamaaliornikkut unnuakkut nalunaaqutaq pingasup tungaanut imigassamik sassaallersinnaaneq attatiinnarneqarluni tamannalu Naalakkersuisunit aamma akuerineqarluni. Nunatsinni timersortartut nunanut allanut unammiartortarneranni aningaasanik annaasaqartannginnissaat anguniarlugu aningaasanut inatsimmit ukiumut 250.000 koruuninit illuartitsisoqartarpoq. Aningaasalli tamarmik atorneqarneq ajormata inatsimmik allannguilaarnikkut aningaasat amerlanerpaartaasa atorneqartalernissaat aqqutissiuunniarneqalerpoq. Taamaalilluni timersortartut suliffillit ilinniartulluunniit aningaasanik ikiorsiiffigineqartarnissaat pitsaanerusumik ingerlanneqartalissalluni. Inatsimmik allannguinissaq nunatsinni timersortartut kattuffiat suleqatigalugu pissasoq kultureqarnermut ataatsimiititaliaq Naalakkersuisunut piumasaqarpoq. Qaqortumi, Nuummi Ilulissanilu nutaanik mittarfiliortitsinissamut avataaniit suliartortut kommuninut akileraartarunnaarlutik nunatta karsianut akileraartalissasut Naalakkersuisunit inatsisissatut siunnersuutigineqarpoq. Avataaniit nunatsinnut suliartortut kommuninut Namminersorlutillu Oqartussanut ullumikkut akileraartarput. Avataaniillu mittarfiliorlutik suliartortut nunatsinnut akileraarutaat 35 procentiusoq kommunip aningaasivianut nakkarani nunatta karsianut kisimi nakkartalissaaq. Aningaasallu taakkua tassa avataaniit suliartortut akileraarutaat nutaanik mittarfiliornermut aningaasartuutigineqartussaassapput. Kommunillu sisamaasut inatsisissatut siunnersuut pillugu tusarniaaffigineqarsimanngillat. Inatsisissatullu siunnersuut ullumi siullermeerneqartoq ullut pingasut qaangiuppata pingajussaaneerneqassaaq. Kommunillu tusarniaaffigineqarsimannginneri KANUKOKA-p siulittaasuata uggoraa. Inatsimmik pilersitsiniaraanni attuumassuteqartut tusarniaaffigineqartarput. Attuumassuteqartulli tassa kommunit tusarniaaffigineqanngillat. Ajaamartin taamaaliortoqanngimmat ajuusaarnarpoq aamma uggorivara. Nutaanik mittarfiliortoqalerpat avataaniit suliartortut ukiup affaa ataallugu sulissagunik akileraarutaat kommunit nunattalu karsiata akornanni agguaanneqaratik nunatta karsianut pisassapput, taamaalilluni kommunit annaasaqartussanngorput. Tassuuna ilisimaneqarpoq kommunit ulluinnarni maannakkut aningaasameertorujorujussuupput. Kommunillu tusarniaaffigineqarsimasuugunik nunaqavissut sulisorineqarnissaat KANUKOKA-p piumasaqarusussagaluarpaa. Ujarterinermik, aamma qaarterinermik suliaqarsinnaasut pinngitsoornatik sassiutinneqarlutik sulisarineqarnissaat taamatut annertuumik suliaqarnissaat. Qulakkeertariaqaratsigu akileraartitsigut kommunip isertissaq soorunami annerpaaq isernissaat. Inatsisissatut siunnersuummi nassuiaatigineqarpoq avataaniit suliartortut kommunit ikiorsiissutaanik, soorlu meeqqerivinniititsinissamik atuarfimmiititsinissamilluunniit atuivallaassanngitsut. Avataaniillu suliartortut akileraarutaat mittarfiliornernut atorneqassasut. Kommunilli aningaasameernerat KANUKOKA-p puigoqqunngilaa. Taamaammallu kommunit Naalakkersuisullu suleqatigiittariaqarsorigaluarpai. Qanimut suleqatigiillutik paaseqatigiillutik tamakkuninnga sulianik ingerlatsinissaat ingerlasariaqaraluartut. Kommunit nalunaaqutap akunnerini arfineq-marlunni tusarniaaffigineqarnissaminnut periarfissaqarnertik ullaap tungaa paasinga Sermitsiaq.AG nittartakkamini allaaserisaqarpoq. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede maanga pulaartorusussimagaluarparput, pisinnaananili taanna nalunaarpoq. Iranip Irakillu killeqarfiani nunap sajunnerani inuit 330-nit ikinnerunngitsut toqupput. Nunap sajunnera Richterip uuttuutaanik 7,3-mik uuttorneqarpoq. Irakimi illoqarfik Darbandikhan eqqorneqarnerpaavoq. Peqqiilliorlunga siniffinni innangatillunga nuna sajulerpoq. Inimi allami ernima TV isiginnaarpaat. Ernera nillialerpoq: "Anaana, iterit, nuna sajuppoq." Torsuusarsuarmut arpappugut, illu tunutsinni isanngujoortoq takuarput pisatallu nakkaarpaluttut tusaallugit. Darbandikhanimi sapusiaq aamma nunap sajunnerani qupineqarpoq. Sapusiap qulaatungaa ajoquserpoq. Aqquserna sapusiartaalu qupinertaqarput. Sapusiallu ilamernga nunap sajunnerani apparpoq. 91-inik ukiulik dronning Elizabeth ukiuni 65-ini dronninngioreerluni suliarisartakkani ikilisarai, AP allappoq. Kunngikkormiutullu suliassat ilai ernerminut prins Charlesimut suliassanngortillugit. Soorlu uani sorsunnermi toqusut sapaatiummat eqqaaniarneqarmata prins Charles arni sinnerlugu kransiliisoq. Dronning Elizabethilli eqqaaniaanermi uinilu prins Philip 96-inik ukiulik najuupput. Juullimut qilanaartuusiilaassaagut. Ileqquusoq malillugu New Yorkimi Rockefeller Centerip juullimut orpiliaa napparneqarpoq. New Yorkip illoqarfittaani orpiliisarneq ukiut 85-issaat ingerlanneqarpoq. Ukioq mannalu orpik 23 meterisut takissuseqartoq Pennsylvaniameersuusoq AP allappoq. Orpik 50.000-inik qullilersorneqassaaq novembarillu 29-ani ikinneqassalluni. Inuusuttuaraassangatinneqartut biilinut arlalinnut milloortarnerat Qaqortumi taxartartut biilertartullu allat ajornartorsiutigaat. Biilit igalaavinik aserorterisoqarsimammat ajornerusumillu pisoqarsinnaammat politiit taxartartorlu mianersoqqusipput. Piffissami kingullermi apummik manngersakkamik biilinut miloriussisoqartarnera taxartartunut tupatsitsisarsimavoq. Tassa ataasiornanga miloriartittarpunga. Tupannartaraaq kisianni ilaanni sakkortugaangama uniinnartariaqartarpugut, kisit milloortinnajoqat taama iilivikkormiut taama milloortittarsimagami. Apinngikkallarmat issunik ujaraaqqanillu biilit sanioqquttut milloorneqartarsimapput, massakkullu apimmat apummik manngersakkamik milloorneqartalersimapput. Aputit apimmat taanna malunnarneruvoq, apummik aputinik milloornerusut. Aqqusinernilu aalajangersimanerusuni milloortoqartarnera aamma maluginiarneqarpoq. Brugsen eqqaatigoorluni tassani Bygningstårn eqqartuussiviit akornanniinnerusarput, taavalu Aqqaluannguit Aqqutaani. Taavalu una 20 eqqarfikoq Pisiffiup qulaatungaani, taama tassanngaanniit milloortoqartarami. Biilinullumi milloortoqartarnera politiinut suliassanngortinneqarsimavoq. Tassa taanna uppernarsarsinnaavara ataasiaannaratik uagutsinnut saaffiginnissutaasimasut taakkua, uagutsinnuinnaanngitsoq aamma vagtcentralimut. Ajornerusumik pisoqartoqarsinnaammat biilinut milloortoqartarnera mianersoqqussutigineqarpoq. Nalugatsigu ilaatigoorluni suna milluutigisarsimaneraat, kisianni ujaraaqqanik assigiinngitsunillu uani piffissaq kingullertigut aputinik manngersakkanik taavalu aamma nuannerlukutanik milluigisarsimasut, taakkulu ulorianartupilussuupput pissutigalugu ila igalaava aseror­sinnaagamik akimorsinnaallutillu. Taxartartummi ilaatigut aamma uniinnartariaqartarsimapput. Assut tupannartaraaq sumik isumaqarnani taamannak pisoqaleraangat. Toqqissisimanarunnaartaraaq. Allatut ajornartumik tassa uniinnartariaqartarpugut. Naak illoqarfimmiunut kiffartuusserusukkaluarluta. Taamaammat biilinut milloortoqartarnera mianersoqqussutigineqarpoq. Pinnguaatit naak immaqa meerarpalukkaluartut kisianni ulorianaateqarsinnaanera toqqammavigalugu meeqqatit iluamik oqaaqqissaassallugit. Taavalu aamma inersimasut taamatut naammattuigaangata aamma oqaaqqissaarinermik aamma peqqunaqaat. Milloortoqartarunnaassasoq taxartartup aamma neriuutigaa. Biili taanna sukkassusaa kisimi apeqqutaaginnartarpoq. Qanoq sakkortutigisumik tukkuni aserortoqassava. Biilinut ingerlaartunut milloorneq qanoq kinguneqarnersoq apeqqutaalluni pineqaatissiissutigineqarsinnaasoq politiit ilisimatitsissutigaat. Nunatta nittarsaanneqarnera aammaarluni nunani allani maluginiarneqarpoq. Ulannaq Ingemannip filmiliaraa Visit Greenlandimit suliakkiissutaasoq Portugalimi filmfestivaleqarnerani pitsaanerpaat aappaattut inissippoq. Taamaalilluni savaatillit pillugit filmeeraliaq aappassaanik nunat tamalaat akornanni nersorneqaqqippoq. Ulannaq Ingemann Nuup mittarfianit Kangerlussuarmut filmilioriartulaarniarluni aallarniartoq naammattoorparput. Ukiut arlerlugit filmiliortutut namminersortuuvoq suliassaqarluarporlu. Tassa namminersortuuvunga filmiliornermut, ulapinnaappoq. Ulapputigisaasa ilagaat Kujataani Kangerluarsorujummi savaatillit aappariit Lars aamma Makkak Nielsenip savaatilittut inuunerat pillugu filmeeraliarinera. Taannalu 3 minutsiusoq nunat tamalaat akornannit maluginiarneqarluarpoq. Tulluusimaarnarpoq assut, tulluusimaarnartorujussuuvoq imaattoq. Soorunami ilimaginikuunngikkaluaratsigu taama angusaqassalluta, taamaammat tupinnalaartarpoq ilaannikkut soorlu. Nå, marluk ajugaasimavugut. Filmeeraliaq Explorers by Nature, Life of Sheep Farmers, Portugalimi Art and Tour International Tourism Film Festivalimi sapaatip akunnerata siuliani nersornaaserneqarpoq. Filmeeraliaq aatsaat nersornaaserneqanngilaq. Parisimimi aasaq aamma nersornaaserneqarpoq. Immaqa iluatsilluarpoq pissutigalugu nipilersuutaa eqqorluaratsigu tassuuna imaattoq. Takorloorsinnaavara immaqa nipilersuutaa allaanerusimasuuppat allatuunerulaaq immaqa inerneqarsimasinnaagaluarpoq. Nipilersuutaa apeqqutaasarnermi misigissutsit tungaatigut filmimi misigissusaa. How life carries on. Ulannaq Ingemannip nersorniarneqarnini siunissami atorluarsinnaasoraa. Neriuppunga ilinniartitsisinnaassallunga filmiliornermi, ingerlateqqikkusunnarnermik imaattoq. Filmilioriaasera immaqa, filmiliortarneq, ila amerlatsikkusunnartarnermik filmiliortartut. I'll explain the infinite. Filmeeraliaq YouTubemi takuneqarsinnaavoq. Ulannaq Ingemann European Film College Danmarkimiittumi aasaq ilinniarluni naammassivoq. Nunatsinni filmiliornermik ingerlatsisut peqatigiiffiata Film.gl-ip nersornaataa Innersuaq 2015-imi aamma pissarsiaralugu. Tassalu ataasinngornermi Qanoruumi takutissinnaasagut, erniinnaq silamik aqagumut ilimasaarut isiginnaarneqarsinnaavoq, unnussiorluarniaritsi.